छत्तीसगढ़ी गोठियावव, छत्तीसगढ़ी पढ़व, छत्तीसगढ़ी गुनव अउ छत्तीसगढ़ी ला बगरावव। जय जोहार। कोन जनी कात मोहनी डारे, दिल म माया के भुर्री बारे, मुच मुच मुस्का के तै हमारे बान। यार, यार, इधर हाका पार दे तू। काली हमर गांव डुंडेरा में नाचा होही हो, अउ बरा सोहारी के व्यवस्था हवे, खाए बर आवत जहू हो। यहाँ का दसवाने जी, यहाँ लाम के। अरे भैया, अरे आजकल काम कमाई के दिन में काकर का समय हे? अरे आज घसेन, एक हफ्ता ले फुरसत। कस जी कोतवाल, ते भात बासी खाथस, नी खास यार? वाह, खात हँव यार, एक हौला ग्लूकोज ला पी रेहेंव त बोल फोसवा, फोसवा, फोसवा। चल भैया, मैं जात हँव, टाइम पास मत कर। अरे बैठ ना। अरे हांका पारना हे चौक में, चल मैं जात हँव। अरे यार, ले। नदिया के तीती हरियर बसवो, मैं तो गवत हूँ डडैया। आप यही गांव से हो क्या? हाँ, हाँ जी, हाँ साहब, हाँ, हाँ। तो मैं दिल्ली से आया हूँ, मुझे आपका गांव अच्छा लगा। मैं फैक्ट्री खोलना चाहता हूँ, तो कुछ जगह वगह है क्या? हाँ, हम मिल ना साहब, चलो, चलो, मैं घर, चलो, चलो, बैठ के बात करथन ना साहब, चलो। हाँ, चलो, ठीक है। हाँ। बैठो साहब, बैठो, बैठो। हाँ, बैठो, बैठो, यहाँ बैठो। मैं पानी लात हूँ साहब, तुम्हर, ना। हाँ, ठीक है। लो साहब पानी, लो साहब पियो, लो, लो। यहाँ कोई बड़ा सा जगह मिल जाएगा, जहाँ मैं फैक्ट्री खोल सकूँ? जगह हे ना साहब, सड़क ऊपर में मोड़े पर अच्छा खेत हे साहब। वहाँ मैं बड़ा सा फैक्ट्री खोलूंगा। मैं उसके बदले में बड़ा सा रकम दूंगा और तुम्हारे गांव वालों को रोजगार भी दूंगा मैं। जगह ला तो दे बर दे दूं साहब, फेर। हाँ। कतिक पैसा देहू? बहुत बड़ा रकम दूंगा, आप हमेशा खुश रहोगे। चलो ठीक है, मैं अपने बॉस से बात करता हूँ, उसके बाद तुम्हारे गांव में जल्द ही फैक्ट्री स्टार्ट करवा देंगे। हाँ साहब, हाँ। ठीक, चलो फिर मैं चलता हूँ। हाँ, जल्दी आहू साहब। हाँ, ठीक है, हाँ। वाह रमेश, भारी सपना देखा थस अमीर बने के। राह, सरपंच ला बतावन दे। हाँ बॉस, एक बंदे का जुगाड़ हो गया है। छत्तीसगढ़ का है मतलब भोला भाला है, यहाँ फैक्ट्री डाल सकते हैं अपन। हाँ, ठीक है, हाँ। सरपंच भैया, सरपंच भैया। अरे का हो गे? काबर अतका बिहनिया बिहनिया ले हांका पारत हस? आ बैठ। का बात ए, बता डर? वो रमेश हा अपन खेत ला बेचा थे, फैक्ट्री खोले आए हमर गांव में तेकर कर, मैं अभिच्चे अपन आँखी देख के आएंव भाई। जा तो रमेश ला बुला के लाबे। मैं अभिच्चे जात हँव सरपंच, मैं अभिच्चे जा। जा, झटकुन जा। रमेश, ए रमेश, चल तोला सरपंच बलात हे। अरे, अतिक बिहनिया ले जी का होगे? चल, चल, चल तो, चल। राम राम सरपंच भैया। जय जोहार। आव, बैठो। सुने हव, तैं अपन भुइयां ला वो फैक्ट्री वाले मन ला बेचत हस? हव भैया, वो बड़ अकन पैसा दूं किसे तहन बेचत हूँ। अइसन झन कर रमेश, दू पैसा के लालच म झन आ तेहा। तोर भुइयां ला ओमन हा खरीद लिही अउ तोर शोषण करही अउ तैं लोटा धर के गली गली किंदरत जइबे। तैं तो मोर आँखी ला खोल दे सरपंच भैया, मोला माफ कर दे सरपंच भैया, मोर से बहुत बड़े गलती हो गे भैया। मैं दू पैसा के लालच में आके आज अपन महतारी के सन भुइयां ला बेचे बर जात हूँ। मैं का पाप करे बर जात हूँ? तैं मोर आँखी खोल देस भैया, मोर आँखी खोल देस। तोर जइसन सिधवा मन ला अइसना मन अपन शिकार बनाथे। ए परदेसिया मन लोटा धर के आथे अउ हमन ला लोटा धरा देथे। हमन आज अपन घर म अपने बर कुरिया खोजत हन। त झन अइसन लालच म आ तेहा रमेश। हाँ भैया, सही बात ला कहाथस भैया। सरपंच सही ला कहा थे। हाँ। सुन ले अब। हाँ भैया, हाँ। कोटवार भैया। हाँ, हाँ। त गाँव जा, हांका पार दे। बिल्कुल। कोनो बाहर के फैक्ट्री सैक्ट्री अउ कोनो दुनियादारी कंपनी मन आही, तेला अपन भुइयां कोनो नइ देना हे। अपन महतारी के मान ला बढ़ाना हे, भुइयां ला हमन ला सुरक्षित रखना हे। मैं अभी तुरंत जात हूँ। जा, तुरते जा। हाँ, चल। ले, मैं जात हूँ। सिधवा बन के झन रही रमेश, टेड़गा बन अउ बघवा बन अउ बूता कर, मेहनत करके आगू बढ़। हाँ भैया, सही बात ला कहा थस भैया। ले चलत हूँ भैया, जय राम। जय जोहार। संगवारी हो, एक दिन ए देह के चिरई ह उड़ा के चल दिही रे गुइयां। एक दिन ए देह के चिरई ह उड़ा के चल दिही रे गुइयां। अउ झन बेचव अपन माटी अपन भुइयां, अपन माटी अपन भुइयां। जय जोहार संगवारी हो। अगर वीडियो आप मन ला पसंद आइस होही त लाइक करहू, कमेंट करहू, जे नया संगी होही ना, तेमन सब्सक्राइब के साथ घंटा भी दबाओ, ताकि हमर वीडियो मिलही सबले पहली आप मन ला।